ติดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นคนสมบู รณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไป ตามทุนที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ขอเปิดตำนาน หนึ่งพันสามร้อยกว่าปี แม่จามเทวีสร้างพระเจดีย์ที่วัดดอยน้อย พร้อมเจดีย์โค้งอีกองค์เคียงคู่อยู่ดอ ย สลับก้อนหินใหญ่น้อย ร้อยเรียงน่าอัศจรรย์ พระธาตุสีทอง แงนมองฝูงผึ้งทำรัง ช่างมีมนต์ขลัง พลังศักดิ์สิทธิ์บนนั้น กล่าวคำไหว้สากราบสักการะ ขนลุกขนชัน สัมผัสถึงสายสัมพันธ์ คงเป็นลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้าธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเท วี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้า ธานี ตัว จริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูมิรู้หาย ถึงเจ็บอื่นหมื่นแสนก็แคลนคลาย มิอาจหายเหมือนเหน็บให้ เจ็บใจ ก็ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง ขอกราบแนบไต่ไหว้สา ถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ตันเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุตนจุองค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวยเนอ ก็ขอเจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธาต้านสาธุชนนักศีลนักบุญคุณดีตังหลาย ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตี้จองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำใจ๋ยิ่งตังหลาย ตื่นจื้นขึ้นมาก็มาฟังรายการ สัพเพเหระปกิณณกะ ค่อนลุงไก่แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง ซึ่งรับผิดชอบบริหารเวลา ดำเนินรายการโดยตนตั๋วแห่งอาตมาภา พเก่ากระผมตุลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน จัดรายการอยู่ตี้บุญวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ มาปบมาปะกั๋นในยามค่ำคืนเนาะ ตั้งแต่วันพัด วันศุกร์ วันเสาร์ ก็ได้คุ้นคว้านะ ทำก๋านบ้านเอาหั้นหน่อยนี่หน่อย มาอู้มาจ๋ากับป้อออกศรัทธา ในยามเจ๊า บางต้านบางคนเปิ้นก็หลับไหล อยู่ในห้วงแห่งความนิทรา เพราะว่าเวลาหมออีปิ้นอาหารต๋า เปิ้นพักผ่อนสายต๋ากั๋น ก็จะมีน้อยนักตี้เปิ้นตื่นจื้นขึ้นมาแล้วนอนบ่หลับนะ ก็มาฟังข่าวเวลาหื้อมันแจ้งเนาะ ก็ตุลุงก็น้อมนำเอานานาสาระ เอาธรรมเมืองมาเตสน์ผ่อง เอานิยายธรรม เอานิทานในชาดกมาอู้มาจ๋าผ่อง เอาอันอินเทอร์เน็ตมาเล่าสู่จู้กั๋นฟังเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก่อนอื่นตี้จะได้อู้ไปนักไปหลาย ตี้จะได้เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุ ตี้เปิ้นมีบุญ มีคุณต่อโสตประสาทหูเฮาฟังกั๋น เถิงจ้องเถิงบ้านในยามเจ๊าอย่างอี้ ตัวลุงก็จะมานำไหว้พระเกิ่นเน่อ เปื้อความเป๋นสิริเป๋นมังคละเป๋นมงคล กับต๋นกับตั๋วกับครอบครัวลูกหลานตันเต้าอยู่ดีมีสุข แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ ถ้าพร้อมแล้วก็กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อิมินา สกาเลนะ พุทธัง อภิปูชยา มะ อิมินา สกาเลนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ สังฆ ัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อภิวาเทมิ ส วากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะ คะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะ คะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สา มีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะ วะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลิกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ชะ ยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะ วิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ้นเกล้าปิ้นโหนำสวดมนต์ไปปิ้นตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติตไลยรัตนพันธ์แผ่ว ตังพระแก้วเจ้าตังสามประการเนาะ จงดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษา วัดวาอารามขวงแก้วตังสาม ฮักษายังครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าอยู่กับวัดกับวา เผยแผ่สัจธรรมคำสอน ปิ้นเนอร์นาบุญศรัทธาได้มาสักการะปูจากราบไหว้นะ งอกงามไพ บูลย์ในพระศาสนา สืบทอดพระศาสนากันต่อไป ปอออกศรัทธา ปอหลงไม่หลงก็ขอให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเนอะ ได้ปิ้นล่มโพล่มไทรของลูกของหลานนะ ตุ๊ลุงก็ขอปิ้นกำลังจิตกำลังใจ อี่ปออี่แม่ตี้เดินเหินไป ไหนมาไหนบ่ได้ อี่นะ ก็เอาวิทยุปิ้นกู้ปิ้นกีมฟังครูบาอาจารย์ไปตั้งแต่เวลานี้เนาะ แล้วตุ๊นนึ่งก็มาตุ๊นนึ่ง อี่นะเนาะ สาสดเตือนกันไปศรัทธานะ สลับสับเปลี่ยนกันไป เมื่อมาปะ กันอย่างอี้แล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็บ่หื้อขาดแคลนเสียเวลา ก็จะอ่านตังสถานีตี้คืนบุญต่างๆ กั๋นเนอะ สถานีวิทยุในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะช่วงเวลา ตั้งแต่ตี 3 ถึง 5 โมง ดังต่อไปนี้เนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม ของวัดฝายหินเนอะ ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ ผู้อำนวยการสถานีเฮานะ ก็ลิงก์สัญญาณไปแล้ว องคโลกในเมืองฟังกั๋นอย่างตั้งแต่ตุ๊ลุงทองมาอี้ก็ว่าได้นะ ถ้าเปิ้นบ่หลับบ่นอนตื่นเจ๊า ฟังตั้งแต่ตุ๊ลุงทอง จบแล้วตุ๊ลุงก็เอาเพลงบ่าเก่าก็ใส่ไป ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ตี้วัดพระพุทธบาทอุดมนำบ่อสาวา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงปอท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ อันเป๋นเจ้าคณะอำเภอฝางเนอะ แล้วก็ขอบคุณตุ๊ปี๋จ๋ำเริญโชติธัมโม ตุ๊ปี๋สุเทพด้วยเนอะ ลิงก์สัญญาณปี้น้องตังฝาง แม่อาย ไชยปราการ ก็ฟังกั๋นลงกั๋นหลายเนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา นะ ตั้งอยู่ตี้บ้านโฮงโง่ ตำบลนำบ่อหลง สันป่าตอง FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณรุจิสมบัติเงาคำเนอะ คืนนี้ก็ไปไก๋นะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลโขงเปา จอมทอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมานิตเด้อ พี่น้องโซนใต้สายใต้ก็ฟังกันไป ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมจากอำเภอแม่แจ่ม วัดบุพพาราม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรม หลวงปอพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงปอใหญ่เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มเนอ และก็ขอบคุณท่านพระปลัดอุทัย ตึงสองอุทัย โดยขอบคุณสถานีวิทยุ Next Neo Radio FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านจง ตำบลทุ่งขวาว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์เนอ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วัดบุญญาวาสวิหาร FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์เนอ โดยท่านดอกเตอร์จิรศักดิ์ ปันลำ และก็อาจารย์แอมด้วย ที่เปิ้นลิงก์สัญญาณไป พี่น้องลำปางก็ได้ฟัง ขอบคุณสถานีวิทยุสีคำเรดิโอ FM 92.50 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านนาเหลืองนอก อำเภอเวียงสา จังหวัดน่านเนอะ น่านฟ้าเรดิโอ คุณลุงนิรันดร์ ปันดอนตอง FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เนาะ อันนี้เป็นลายนามนะ ลายจื่อลายนามของสถานีคืนบุญต่างๆ นะ ส่งกระแสเสียงตุลุงก็เชิญไปที่ วัดปากตางเจริญ วัดปากตางเจริญเป็นหัวจ่าย จ่ายไปตามที่สถานีวิทยุต่างๆ นั่นเด้อ เออ ได้ฟังกันถึงจองถึงบ้าน เปิ้นก็ว่าฟังหยังก็ตามนะ ตัวเอ้ย มันเหมือนฟังน้ำฟังธรรม เปิ้นก็ว่าอั้นเนาะ ถ้าบ่ได้ฟังก็งอม งอมอกงอมใจ ครูบาอาจารย์หลายก็หลายตุน เปิ้นได้เงียบไป บางทีก็สถานีมันช็อตกา บางทีก็ตุ๊เจ้าเปิ้นบ่อยู่กา บางเทื่อบางทีก็สถานีตุ่นสบับเปิ้นไฟดับกา นี่มีหลายสาเหตุ อินเทอร์เน็ตหลุดกา นี่ เพราะฉะนั้นการว่ามันได้ยินเสียงออกวิทยุก็ฟังกันไปเนาะ สุสุสังลพเต ปัญญัง ฟังโดยดีก็ย่อมเกิดปัญญานะฮะ ปัญญาเกิดจากการฟัง มาปะกันวันนี้ก็ตรงกับวันนี้เป็นวันศุกร์เนาะ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วย ศุกร์ที่ 22 นะ วันนี้นะ วันที่ 22 มี นาคม พุทธศักราช 2567 เข้ามานี่แล้ว ศรัทธา มีนา เมษา พฤษภา เป็นวันเป็นเดือนแห่งความฮ้อนนะ แต่ก็ดีใจที่บางส่วนบางพื้นที่ มีฝนตกลงมาผ่อง จุ่มเนื้อเย็นใจ ศรัทธา นะ แต่บางทีบางแห่งมันก็แห้งแล้งอยู่ มันตกเป็นหย่อมๆ เนี่ยนะ ยังบ่โตถึงกันเตอเนอ ศรัทธา เพราะฉะนั้นก็อดใจรอไป ฝนบ่าเดี๋ยวนี้ มันตกหามื้อหายาม เดือนสี่น้ำนองก็มีนะ ก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะ ก็อดใจรอไปนะ เดือนนี้ก็ระวังพ่องเน้อ ฟืนไฟ บ่ว่าไฟยังหอยังเฮือน ไฟฟ้าก็ตาม บ่ว่าจะเป็นไฟป่า ไฟแพะนะ ไฟตามก็ตามเนาะ ศรัทธา ก็จะไปประมาทเน้อ ไฟ มีทั้งคุณอนันต์ แล้วก็มีโทษมหันต์เช่นกันนะ ของมีคุณน่ะมีโตษมาโตย เหมือนกับความดีและความบ่ดีมาโดย มีอย่างโลกธรรมทั้งแปดนะ อันนี้ก็สื่อความหันว่า โลกธรรมก็คือ เรื่องของเจ้าโลกซึ่งก็ได้แก่ ได้ลาภ และก็เสื่อมลาภ ได้ยศ และก็เสื่อมยศ มีความสุข มีความทุกข์ มีการนินทา และก็มีการสรรเสริญกัน อันนี้ก็คือโลกกับธรรม โลกกับธรรมคือธรรมกูกับโลก มันจะมาอย่างเอี้ยเนาะ ไผจะมาสรรเสริญเฮาตลอดเวลา มันจึงมีคุณฮักเต้าผืนหนัง คุณจังเต้าผืนเสือ ผืนสาดเอี้ยเนาะ จะไปหลงละเริงว่าเฮาเนี่ย ดีเลิศประเสริฐศรีเอี้ยนะ สำเตอก็ไปบ่ถูกตับถูกไตบางคน มันจึงมีศูนย์กันนะเนาะ โลกธรรมทั้งแปด มันเป็นเรื่องที่หมุนเวียนเปลี่ยนเข้ามาในวิถีชีวิตของคนทุกคนน่ะ ไผมีได้ มีหมดอะนะ เป็นว่าคนที่ลอยตะเลิดไปตามโลกธรรม คือว่าตามไปตามธรรมอะ ลอยตะเลิดไปตามธรรม เช่น เมื่อได้ส่วนที่ดี ก็ดีอกดีใจ แล้วก็หลงละเริง เริงติดอยู่นะ เพลิดเพลินกับมันไป เมื่อได้ว่าส่วนที่บ่ดีก็เสียใจผิดหวัง แล้วก็ดิ้นรนอยากจะป้นไป ย่อมจะถูกอิทธิพลแห่งโลกธรรมครอบง ำ ทำให้แสดงอาการขึ้นขึ้นลงลงให้อยู่เสมอนะ เหมือนกับวาวที่มันลอยอยู่บนกลางท้องฟ้า เลาะวาวนี่นะ แต่ข้อเท็จจริงมีว่า บ่มีไผที่ได้ตลอดไป โดยบ่เสมอย่างเลยเนี่ย ได้ตลอดอะ แม้แต่ว่าลิ้นหยังก็ตาม แต่มันมีได้มีเสเนาะ เพราะโลกธรรมเนี่ย โลกธรรมนั้นบ่คงที่แน่นอนเนอะ บ่ยั่งยืน แปรเปลี่ยนกลับไปกลับมาอยู่ เรื่อยๆ คนที่ทำความเข้าใจในเรื่องนี้ได้อย่างท่องแท้ย่อมจะบ่ถูกครอบงำด้วยอิทธิพลของโลกธรรม โดยที่บ่ดีใจ บ่เสียใจจนเกินไป จนเกินเหตุ สามารถทำใจ ปรุงใจ แล้วก็วางเฉยได้ ฝึกให้เคยชินกับโลกธรรมได้ไว้เสมอนะ ฝึกไว้ ก็จะอยู่กับโลกธรรม ทั้งส่วนดี ส่วนที่ดี และส่วนไม่ดี ได้อย่างปกติสุขเด้อ อันนี้ธรรมกูกับโลกนะหลวงนะ ธรรมกูกับโลก บางคนเนี่ย บ่เข้าใจเกี่ยวกับตั้งอันนี้นะ อยากจะได้ อยากจะปิ้น อยากจะมี เวลามันได้ก็เสียใจ เวลาได้ก็ดีใจนะ อันหยังก็ตามแหละ สรรเสริญนินทานี่มันถึงมาโดยกัน แม้แต่พระพุทธรูปเจ้าปิมปา องค์พระลาปินเจ้าอยู่ในวิหาร ก็ยังมีคนติคนตาย เหตุไฉนมนุษย์เดินดิน แปลว่า อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำ แม่นเนาะ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้พระปฏิมายังราคิน เหตุไฉนคนเดินดินมนุษย์อย่างเฮา จะสิ้นคนนินทาเนี่ย มันจึงเหล่ากันพองนะ เหล่าไปเหล่ามา เอาไผเหล่ามันได้ นี่ ก็เอากูโผโทเมไปเหล่า อันนี้เรียกว่า ความนินทากันนะ โลกกับธรรม มันมีอย่างอี้ปิ้นประจ๋ำ ปิ้นของกูกับโลกไปเนาะ ก็เอามาขันรายการไป ต่อไปก็จะเล่าถึงเรื่องกรรมบ่าเก่าไว้หน่อยเนาะ สถานะมันได้เอามือนั่นนะ กรรมบ่าเก่าเล่าไว้ ปิ้นจะได้ อันนี้ก็ เปิ้นว่าจะได้ก็ รีบทำความดีเนี่ย รีบทำความดี เปิ้นว่า 10 เถนพร่า บ่เต่าคุมขวาน ขวานก็คือมุยนะลูกเนอะ พร่า 10 เถนเนี่ยนะ มันเต่าคุมขวานคุมเดียว พร่านี่อาจจะฟันพร่ามันคุมบางนะ พร่าโต พร่าอ่างเนี่ยนะ ดีมดีมันบิ่นมันบ่างไป แต่ว่าคุมขวานเนี่ย มันหนักอย่า แล้วคุมมันจะหนาหน่อยนะ มันก็มีบ่างมีบิ่น เนี่ย 10 เถนพร่านี่บ่เต่าคุมขวานนะ แล้วก็หลาน 10 คนนี่บ่เต่าลูกเต่า ดู ลูกเต่าว่ากำเดียวนี่นะ มันเต่าลูกเต่าเต่า อันนี้ สายเคยหยาด หลาน 10 หลาน หลานนี่ยังไกลห่างไกล แต่ลูกเนี่ย มันติดสอยห้อยตามมานะ เปิ้นว่า หลาน 10 หลาน หลาน 10 คนบ่เต่าลูกเต่า หักษาศีลธรรมเตอะ หญิงจายหนุ่มเฒ่า จักได้เป็นแฮงบ่แคล้วนะ จักได้เป็นแฮงบ่แคล้ว คนบ่มีศีลบ่เป็นน้ำแล้ว บ่เป็นเกศแก้วเนินนาย เนี่ย โบราณว่าไว้ ทำไฮนาควาย จังเปิงแฮงควายบ่มุ่นมังเขา กันเยนาควายนะ แต่ก่อนนี่จะเป็นอันกันเนาะ เยนาน้ำฟ้าเนี่ยนะ เยนาผันนังเนี่ย อันนาน้ำฟ้าแปลว่ารอฝนน่ะ ปดตกกา พอตกป่องในฝนก็ตกลงมาเนาะ โอ้ กา หมายความว่ากา พอตกป่อง พอจะออกโฮงเขาไม่ได้ในตะกาเนี่ยนะ ก็ฝนก็ตกมาเลยวันนาน้ำฟ้านะ อย่างแหมก้ามบ่ว่าเนี่ยก็ มาอุ่นใจน้ำห้อยนา น้ำฟ้าไหลมาหอม อันนี้เป็นก้ามบ่าเก่า คนเฒ่าเล่าไว้เนอะ สะดา นะ แล้วนี่เปิ้นเนี่ยนะ จะปลูกพืชต้องเตรียมดิน แต่กันเนาะ พรวนดินก้ามจังกา แต่ปลูกสวนหอม เปิ้นสับเพกหอมไว้ดู สับเพกหอมไป เอาขี้งัวขี้ควายมาใส่โรยไปพองเนี่ย เตรียมดิน เตรียมปุ๋ยหมักเข้าใส่ไป จะปลูกพืชต้องเตรียมดิน จะกินข้าวก็ต้องเตรียมอาหาร ตั้งแต่นึ่งข้าวเป่าไฟไปละ สุมไฟไปนึ่งข้าว ข้าวสุกแล้ว เอาแต่แหมหยังนี่นะ แต่ทำอาหารหยังต้องเตรียมอาหาร แล้วก็จะพัฒนาการเนาะ พัฒนาคนก็ต้องเตรียมประชาชน พัฒนาคนต้องพัฒนาจิตใจ นะ พัฒนาที่จิตใจ แต่ว่าจะพัฒนาพระไพร ก็ต้องพัฒนาตัวเองก่อน อันนี้ก็เอามาเล่าสู่จูกันไป เอาคำว่าหยาย คำนั้นเนาะ หยายเนี่ยหมายความว่า เปิ้นว่าหันเปิ้นได้ดีบ่ดีใครได้ เนี่ย หันเปิ้นดีอย่าไปใครได้ หันเปิ้นอยากไล่จะไปดูแควน นี่ ศรัทธา จะไปดูแควนเปิ้นเด้อ เปิ้นหากินแบบ วิถีชีวิตเปิ้นนะ จะไปดูถูกดูแควน ว่าเยอะเยี่ยนว่าปันลำปันรวยอยู่อีนะ มีเงินหมื่น มีเงินล้านเงินแสน อย่าได้ไปอู้ คุณหลวงคุณหลายกลางกาดกลางลี นี่ มีงัวมีควายก็ไปจะไปถามข้า มีงัวมีควาย แม่งัวตัวควาย จะไปถามข้า มีจ้างมีม้า จะไปถามแต่งถามฟัน นี่ งัวควายเนี่ยมันฮู้นะ มันฮู้กำคุณ ถ้าคุณไปหลิ้นมันก็อู้โมนหรือมันก็เนี่ย มันมีกำลังใจ อย่างโคนันทวิสาล โคนันทวิสาลนี่กะเนาะ โคทึกที่ไปพนันกับท่านเศรษฐี เอาไอ้โคทึกเนี่ย ไอ้โคขี้เกียจเนี่ยมาลากเนี่ย มันมีกำลังใจดู ก็เลยก้านกับท่านเศรษฐี เศร้าเหงาหมอง โคนั้นเปิ้นก็ไปอู้ว่า โอ้ เจ้านายเอ้ย จะทำอะหยังก็ดี จะเฮ็ดหยังก็ดี ก็หื้อกำลังใจกัน หื้อกำลังใจกันน่ะ แหมกำนี่ไปพนันหนักแหมเต้าเลยน่ะ แล้วก็อู้มามวนหื้อข้าพเจ้าเนี่ย ข้าพเจ้าจะเอาแฮงเนี่ย มีแต่หื้อทุ่มหมดเลย พ่อโค อันเนี้ย แปลว่า พ่อโค เปิ้นหื้อกำลังใจ๋โคเนาะ ก็โค โง่ก็โคน่ะนะ มันก็เลยลากได้ ก็เลยชนะ ชนะปันพนันกับท่านเศรษฐีนะเนาะ แน่ แม้แต่โง่ ไปว่ามันสร้า งเนาะ ฟาร์มไก่ เปิ้นเปิดเพลงต่าย อรทัย เปิ้นก็เปิดธรรมะ ไก่มันฟังว่าได้ไข่ดีวะ เปิ้นว่านะ จะเท็จจริงอย่างใดบ่ฮู้นะ อันนี้เขาอู้ฟัง เปิ้นไปเยียะก๋านฮิมฟาร์มไก่ เฮ้ย มาเปิดเพลงต่ายวันค่ำ เปิ้นก็เปิดธรรมะพ่องนี่นะ ไก่มันฟังว่าแล้วมันไข่ดีวะ อันนี้ก็ปิยวาจาเนาะ อู้มนต์จาวานสะดา จะไปอู้กระโชกโฮกฮาก อู้อย่างผ้าบักเหล็ก อันนี้มันบ่ม่วน บ่ว่าเปิ้น บ่ว่าโตเนาะ มีจ้างมีม้าจะไปถามฆ่าทำฟัน หันเปิ้นผิดกั๋นก็อย่าได้เข้าไปใก้เนาะ ได้เป๋นกรรมก๋านน่ะเนาะ หันคนใบ้ก็อย่าไปอู้ฟู่จ๋า นี่ ไปเห็นมันนำได้นะ แบะ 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 เอ้ย นำได้ หันคนมีพยาหื้อหมั่นเข้าไปสู่ นี่ หันหลาบหันหลู่ บ่ใจ้ ก๋านหันเปิ้นอู้ แปลว่าก๋านบ่อู้หื้อถาม ก๋านบ่งามหื้อแต้ม นี่ แต้มแต่งนั่นนะ ก๋านว่าแจ่มแจ้ง หื้อปัสสาลี สาลีนี่เป๋นผะเสริฐเนาะ ถ้ากำยองบอกว่าผะเสริฐ ผะเสริฐซ้อนเนี่ย สาลีนี่เป๋นกำเมืองเนาะ กำลาวปุ้นน่ะ ผะเสริฐ อย่างผะเสริฐมาตั้งนะ หุ่นอย่างผะเสริฐ อย่างสาลีมาตั้งเนี่ย แล้วก็แปลว่า อย่าลืม คนตี้ลืมหนี้นี่ บ่ดีหื้อยืม ป. 2 คนตี้มันยืมแล้วมันส่ายเฮานั่นนะ เปิ้นว่าจะบ่หื้อมันยืม ป.2 เด้อ อี้น่ะ ก็อันนี้เปิ้นว่าก๋านไปยืมแล้วมันใจ้อัน มันส่ายอันเก่า แต่ไปยืมนั้นเปิ้นจะบ่หื้อ หรือว่าไปแปะเปิ้นหยังเปิ้นก็ต๋ามเด้อ แล้วก็อันเก่ายังบ่ใจ้เด้อนะ ยืมของเปิ้นมาเนาะ ยืมเงินเปิ้นมาแล้วก็อันเก่าก็ยังบ่ใจ้ ดอกเจ๊ยตื่นหื้อเปิ้นเติด แล้วไปยืมครั้งสอง เปิ้นว่าแต๊ดหนามทุ่มตาง แต๊ดหนามทุ่มตางตั๋วเก่า แต่ก็อันเก่าเฮายังบ่ได้ใจ้หื้อเปิ้นเต้านี้ อันคือเปิ้นหรอก อู้เรื่องความต๋ายสมาลงเด้อ อันนี้เป๋นข่าวหำนะ เก็บหันหน่อยนี่หน่อยมาเล่าสู่จู้กั๋นฟัง เป๋นก๋านตี้ว่าฆ่าเวลาหื้อมันแจ้งเนาะ เปิ้นว่าหื้อน่ะ อนิจจัง ทุกขัง ล้ำล้น หนีตึงบ่ป๊น เกิดแก่เจ็บต๋าย นี่ อันมวลมนุษย์โล กา โลกหล้าตังหลาย ตึงยิงตึงจาย พานีลุมไต่ นี่ ตึงยิงตึงจาย หลวงเอ้ย เกิดแก่เจ็บต๋าย จูวันใจ้ใจ้ บ่มีคนใดอยู่กว่าอยู่ข้าง มันถึงได้ยินบอกไฟตึงวัน อันต้มๆ ต่ำๆ นี่นะ เต็มเป๋นเศรษฐี มั่งมีม้าจ้าง เป๋นจอมเอกอ้างราชา นี่ แม้แต่พระพุทธบรมศาสดา แม้แต่พระพุทธบรมศาสดา จอมศาสดา โลกาโลกหล้า ยังดับขันธ์ ปรินิพพานแก้วกล้า อยู่สู่นิพพานเลิศแล้ว นี่ เอี้ย สดาไพร่บ่หลงป๊นไปไหน อันความต๋ายเนี่ยมันมีเหมือนกั๋นหมด จาติ จรา พยาธิ มรณะ มันเป๋นอนิจจัง ทุกขัง ล้ำล้นนะ แปลว่า หันกั๋นอยู่เมื่อเจ๊า สายมาต๋ายว่ะ ควายน่ะเนาะ ควายมาต๋ายไปแล้ว ควายมาอยู่สุขสบาย บ่ายม้วยนะ บ่ายม้วย ก็คือบ่ายมันคือต๋ายไปนะ บ่ายม้วย บ่ายยังลื่นเริงก๋ายนะ บ่ายยังลื่นเริงก๋าย เย็นดับชีพแห่ นี่ แลงมาขึ้นดับชีพแห่ เอี้ย อย่าหันหยอก แปลว่า เย็นหันหยอกลูกด้วย เย็นเห็นหยอกลูกด้วย ค่ำม้วยอาสัน ค่ำม้วยอาสัน อันนี้เป๋นกำบ่าเก่าเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟังนะ แหมกำหนึ่งแปลว่าของบ่ดีเนี่ยนะสะระ ของบ่ดีนี่ปิ้นจะได้ก็ลองฟังผ่อนเนอะ ของบ่ดีหนึ่งมันมีบ่ดีหนึ่งบ่ดีสองนะ ก็อันเก่าเนี่ยนะ บ่ดีไปคบคนเมา เนี่ย บ่ดีไปเกาคนบ้า ก็เดี๋ยวก็อธิบายเนาะ บ่ดีว่าคนนอน บ่ดีสอนนักปราชญ์ บ่ดีหยาดชิงครัวเนี่ย บ่ดีกัวตุเจ้าหั้น บ่ดีเข้าคบคนพาล บ่ดีพลานปอบแม่ บ่ดี แผ่ บ่ดีตีแผ่ความจริง บ่ดีดังไฟหิงบุญบานหั้น บ่ดีขี้ข้านเยการ บ่ดีขี้ข้านเยนา บ่ดีซอหาเที่ยวลักอ่ะ คือไปซอหาลักเขาบ่นน่ะ บ่ดีเอาผ้าไปซักที่น้ำไหล นี่ บ่ดีสนใจเม เพิน บ่ดีขี้คดอ่ะ เพราะว่าบ่ดีคดเคืองพระประธาน นี่ บ่ดีใจอ่ะ เพราะบ่ดีใจลูกหลานไปลัก นี่ บ่ดีไปจักของหนักขึ้นดอย บ่ดีไป นอนคอยโจกหลาบ นี่ อันนี้เปิ้นก็ว่า บ่ดีสักอย่างสะดา บ่ดีไปอู้กับคนเมา คนเมามันได้อู้บ่ฮู้เรื่องโดนะ มาเทงมาดึงบ่แป้ คนเมาเนี่ยนะ เมาไอ้อู้นะกะ เมา คนเมาเนี่ยมันถึงบ่แป้ แล้วมันฮู้หมดเนอะ กำลังกินแล้วไอ้นะ ไผปิ้นนี่ปิ้นข่า มันฮู้หมดแหละ เอากำบ่าเก่ามาเล่ากัน นี่ พวกเจ้าคิดว่าหยัง คิดฮู้เรื่อง บ่ฮู้เรื่องสักอย่าง แล้วไผมาอู้มัน อันนี้มันใจฮาเลยนี่ อย่างตุลุงทองว่าเนาะ บ่ดีไปเกาคนบ้า คนเป็นผีบ้าเนี่ย มันบ่ดีไปดูอู้มันน่ะนะ มันเป็นผีบ้าแล้วนี่นะ เรียกว่ามีสติแล้ว บ่ดีไปว่าคนนอน นี่ เอา บ่ดีไปกัวตุเจ้า เนี่ย บางคนเนี่ย ตุเจ้าเขาคุ้มเขาโหมากัวละ เฮ้ ตุเจ้ามันจะมาขอมันจะเฮาปิ้นเจ้าภาพสักอย่าง จะ เสาวิหาร จะ ไอ้ด่า จะไปกัวอย่างนั้นเนอะ เปิ้นเอาบุญมาฝากอ่ะ อันบุญแท้นี่ก็กัวนะนะ กัวซองนะ ฟังว่าน บ่ดีไปคบคนพาล อ่ะ คนพาลเนี่ยมาถึงบ่ดีแล้วเหรอนะ คนพาล บ่ดีไปผานปอผานแม่เนี่ย เปิ้นยังว่าเนาะ กำบ่าเก่าตุลุงว่าปัดตลอดอะ ปอแม่ยังมีชีวิตอยู่ กินมีควางบุควางบะเนี่ย เวลาว่าปอแม่มีแล้วนะ มีอันใดก็ขายกิน ขายกินกันไป เอี้ย สะดา บ่ดีขี้ข้านเยนานะ โอ้ นาเนี่ยเอาไว้เยหื้อนะ แต่ว่าบ่าเดี๋ยวนี้นายทุนพระควานซื้อหมดเลย นาตะลุงเฮาเนี่ยนะ เปิ้นซื้อไว้เยหื้อ ก่อนนายทุนเปิ้นจะซื้อไว้เยี่ยมสังพู้นเนาะ ก่อนนี่ปะโต้เปิ้นลองเหมืองกัน กันว่าเวลาว่าจะเยไฮเยนา น้ำเข้านาใหม่ๆ เนี่ย ไปแตงปู สมมาเถอะ เก็บหอยกันก้าเนี่ย ไปเอาผักบุ้งกันเนี่ย ผักบุ้งเขียนนะ ไปกวาดอีเหนียวกันก้านะ อีเหนียวเนี่ยมันเป็นโหดอะ เหี่ยวนะนะ เวลาว่าออกแล้งมา มันน้ำมีก็เขาก็ไปปืดนี่ ไปปืดเอาอีเหนียวนะ แล้วเวลาน้ำมาไอ้เนาะ มันออกเงาะอะ ตวยซ้ำงายแล้วก็มีเงาะไอ้นะ ตวยเข้าไป ได้แล้ว เขาก็มาปอกให้นี่ อีเหนียวดำลำเนอะ จื่อว่าอีเหนียว แต่ว่ายังเหี่ยวนะครับ การไผเลี้ยงควายมันฮู้แล้วเนี่ย อีเหนียวก้ายเนี่ย แล้วก็จะไปขี้ข้านเยนา อันเยนาเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยม มันอยากสมัยแต่ก่อนเนี่ย โอ้ ก็เยนาจะดีน้ำมาโถมเฮ้ยน่ะ เฮ้ย พี่น้องบ้านเฮาปัดปั่นก็ไปอยู่เมืองฝางกับเอง ว่านั่งปุดปองกาก่อนน้ำมันจังโถมให้กูปีอะดะ น้ำมันโถมมันนองเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อันเยนานี่มันอยากนะ สมัยแต่ก่อนนะ ยังมีเครื่องทุนแรงเตอเยนาควายนี่ ต้องไถเอาตะกร้าก่อน นะ เอาเข้ามาบุงก้ำจังก้าเนี่ย ปุตโต มันจึงว่าเข้ากว่าจะปิ้นเม็ดเนี่ยนะ ไปหว่านก้าหว่านจัง แล้วไปไถนานี่ ไถนา แล้วไปเติกนา ไปเอาหญ้านาเนี่ย ไปปลูกข้าวปลูกนา เวลาว่ามีเหยาเนี่ย มีแค่เหยาเดียวเนาะ เหยาเนี่ยมันเฮ็ดเก่าข้าว ดูกันนะ เอาเหยาออก แล้วมันก็จะใหญ่มาในข้าว จะเจอกับผักแวนพองกาเนี่ย เหยาพองกา ผักกาดนากาไอ้น่ะ มันมีนัก ก่อนนี่เปิ้นต้องเอายำขมุดขี้โลนอ่ะ เป็นปุ๋ยเต็มกำว่ะ เอายา เปิ้นว่าเอายา นาข้าวปลูก เอายานาข้าวปลูก กันทำเอายานี่มันบังห้ามอ่ะเขาอ่ะเนี่ย แล้วกว่าที่จะมาเกี่ยว เกี่ยวแล้วก็น้ำมันมีเนาะ ต้องมีเอาลักมา เอาลาวมา เอาไม้มา เอายังเขาก็มีดู ก็น้ำมีนักเลยนะ หาบเขาลาวอ่ะ ไผมันเคยพองเนาะ หาบเขาลาวก็ลุ่มมันก็มาแก่งเงี้ย เขาก็เอาไปต่อตั้งลุ่มนึงได้ ก็เดี๋ยวก็ตกลงบ่าขวะก็จุ่มน้ำ เอาโฮงเขาไปจุ่มน้ำ ในเยนาเขาเนี่ยมันจะให้มันดีนะเยนาเนี่ย กว่ามันจะปิ้นเม็ดอ่ะ คุณทำก่อนนี่เปิ้นว่าเขาปิ้นเจ้าดู เขาตกเฮก็ไม่ได้นะ ไปยำเขาไปขามเขาไม่ได้นะ คุณทำก่อนนี่ปวดแตนฝ่ามือก็ฝ่ามือแปลงเขาบุบ เปิ้นว่าเขาปิ้นเจ้าดู เนี่ย เขาปิ้นเจ้า ก็ขนาดยาขวัญเขา พระพุทธเจ้าเปิ้นกำลังเตะทำอ่ะ เอิกอักเอิกอักอ่ะ มันเดือดว่ะ เขาก็ไล่มันอ่ะ ไล่แล้วตัวยาขวัญเขาก็หนีไปอยู่เมืองอื่นว่ะ บ้านแห้งเมืองแล้งแล้วตอนนั้น เกิดว่าเขาอยากหมากแป้งอ่ะ พระพุทธเจ้าได้ไปขอเจิญปีกมาบ้านเก่าเมืองหลังกันดู เนี่ย อีดู ยาขวัญเขาในธรรมนำก่อนเนี่ยเคยติดกรรมยาขวัญเขาเนี่ย เนี่ย ไปเยนากว่าจะปิ้นเม็ดเขาเนี่ย โอ้ บัดเดียวนี่มันง่ายซะละ แต่ก่อนนี่ใจ้แฮงควายดู เยไฮใส่นาเลี้ยงควายเนี่ย เอาควายไปไถนากาเนี่ย ก่อนนี่เปิ้นจะไปไถนานี่ยามเมื่อเดือนห้านี่นะ ยังหนาวอยู่นะ ไปส่งควายไปนาเนี่ย ไปส่งควายไปไถนานี่นะ แต่พอก็เอาควายไปแหล่งบนนาเสียนนาบนอ่ะ คืนก็นอนฟังเสียงกบเสียงเขียดฮ้อง ปุ๊บก็เป็นธรรมชาติ แล้วเยนา เยนา ไฮนาควาย บ่มุ่งมังเต่า เปิ้นว่ากันเยนาแหละเนี่ย เปิ้นก็จะมาขอบคุณควาย มาสมนาคุณควาย มาสู่ควันควายว่าอันนะ เปิ้นจะเอาสวยมามัดไว้ที่เขาว่านะ เอาอย่าเอาจะมาต่อมาเลยว่า สมนาคุณมันที่มันเยไฮใส่นา นากะเลิงเบิงนั้นมันไถหมดนี่นะ มันไถหมดเนี่ย เปิ้นว่ามัดมือควาย ปิ้นไม้สมัยเดียวเขาแต่ว่า ละอ่อนว่า โอ้ โง่ งมงายเนี่ยนะ ไดโนเสาร์เต่าล้านปี อันนี้แสดงถึงความกตัญญูมันโลก บุญคุณแห่งควายน่ะเนาะ เปิ้นว่าแห่งคุณอยู่ที่น้ำลาย แห่งควายอยู่ที่บกที่หนองนี่ก็ฮะ เนี่ยนะ จะไปขี้ข้านเยนาเด้อ บัดเดี๋ยวนี้มันง่ายซะละ ง่ายอย่างใด รถไปไถก็จ้างเปิ้นปลูกไว้กับพร้อมกับหว่านเนี่ย ก็จะเกี่ยวกับเอารถเกี่ยวไว้นะ โอ้ มันทุ่นแรงมันหนัก อันนี้จะไปขี้ข้านเยนาเนาะ เขาก็แปลงเนอะ จะไปซอหาเที่ยวหลักเนี่ย เนี่ย เปิ้นว่านะ จะไปซอหาเที่ยวหลัก จะไปใจ้ลูกหลานไปหลักเนี่ย ใจ้ลูกใจ้หลานไปหลักมาแล้วบ่ ไปหลักมันมาแล้ว ไปหลักเขาหลักของเปิ้นบ่ดีนะสะดาเนาะ แล้วก็ว่าจะไปคอยหาโจกหาลาภ คอยหาโจกหาลาภ แบบโจกลาภ เปิ้นว่าของฟรีที่มีในโลกนะ อาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวี เปิ้นว่าเป็นประจำว่า มันมีฟลุกนะ มันมีฟลุกอ่ะ ที่มันจะถูกเลขถูกหวย แต่งมาละเฮือมันถูก มันไม่มีฟลุกเลยนะ เปิ้นว่านะ คือมันมากำเดียวนะจ๊ะ ก็คือเยการเอาไว้นะ ประมาณนั้นน่ะเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แล้วเอานี่มาว่าทำกำหนึ่งก่อนเนาะ ศรัทธาญาติโยม อันนี้มาว่าทำกำหนึ่งเกิน ปิ้นอันนี้ชาดกกันอยู่เนี่ย พอกันเนอะ ศรัทธา พราหมณ์คนหนึ่งนี่ ศรัทธา พราหมณ์คนใดคนหนึ่ง ดำเนินความตามพระธรรมบทว่า เมื่อพระบรมศาสดา ทรงประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหารนะ ทรงปรารภพราหมณ์คนใดคนหนึ่ง ดังได้ยินมาว่ามีพราหมณ์คนหนึ่งเนอะ อยู่ในกรุงสาวัตถีพุ้น พราหมณ์ผู้นี้ก็เที่ยวไปที่กรุง นะ เพราะว่าเที่ยวไปทั่วกรุง กล่าวกับคนตังหลายว่า เฮาก็เป็นพราหมณ์นี่เองนะ โดยกำเนิด เฮาก็เป็นพราหมณ์โดยกำเนิด เฮาก็เป็นพราหมณ์โดยโคตร โดยโคตร ทำไมพระสมณโค ดมจึงบ่ฮ้องเฮาว่าเป็นพราหมณ์ล่ะ นี่นะ กลับไปเรียกสาวกของตนว่าเป็นพราหมณ์นะ เพราะว่าพราหมณ์นั้นกลับเจ้าเมืองจึงไปกราบทูลถามพระบรมศาสดา ถึงเรื่องที่เขาสงสัย ต่อจากหั้นพระบรมศาสดาก็ตรัสว่า คนเฮาจะดีจะชั่ว บ่ได้อยู่ที่โคตรเนอะ จะที่โคตรเหง้าเหล่าตระกูลนะ หรือว่าตระกูล หรือว่าเชื้อชาตินะ เปิ้นว่านะ เปิ้นว่าจะดีจะชั่วนั้นบ่ได้อยู่ที่โคตร บ่ได้อยู่ที่ตระกูลเชื้อชาติ อยู่กับการฝึกฝนต่างหากล่ะ อีดู อยากจะเป็นคนดีก็ต้องฝึกฝน ให้คนเป็นคนดี มีศีลธรรม นะ มีศีลมีธรรม สมมติว่าตระกูลป้อแม่เนี่ยเปิ้นเป็นเจ้าพญา บรรดาลูกเต้าเหล่าหลานเกิดมานี่ ถ้าอยากจะทำเหมือนป้อเหมือนแม่ก็ต้องฝึก เช่นว่าฝึกเขียนหนังสือก้า ฝึกหัดอ่าน ฝึกการปกครอง บ่ใจ้อยู่เ ฉยๆ ก็จะมาเป็นเจ้าพญามหากษัตริย์ตาป้อแม่ อย่างป้ออย่างแม่นั้นหาไม่ได้นะ ก็ต้องฝึกมาก่อนนะ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบ ให้พวกเธอตังหลายได้เข้าใจ้ว่า ฉะนั้นผู้ใดที่เกิดมาในตระกูลใดก็ตามเนอะ ถ้าหากว่าทำดีแล้วก็ต้องเป็นคนดี ถ้ากลับไปทำชั่ว ถ้ากลับไปทำชั่วทางกาย ทางวาจา ทางใจ๋นะ แปลว่าถ้าหากว่าไปทำความชั่วโดยการที่ว่า ทางกายทางใจ๋ก็ตาม ถ้าทำดี แล้วก็เป็นคนดี ถ้ากลับไปทำชั่วนะ ทำชั่ว แม้ในตระกูลเจ้าพญาก็เป็นคนชั่ว เนี่ย สาวกของเฮาเนี่ย ละชั่วในทางกาย ละชั่วในทางวาจา ละชั่วในทางใจ๋ เป็นผู้ที่ประพฤติดี ปฏิบัติชอบ เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งฝั่ง เนี่ย เฮาจะเรียกผู้นั้นนับว่าเป็นสมณะก็ได้ เป็นพระวิมุตติก็ได้ เป็นพระบริสุทธิ์ก็ได้ เป็นพราหมณ์ก็ยังว่าได้ ส่วนที่บุคคลที่เกิดมาในตระกูลเจ้าพญา แต่ก็ยังบ่ฝึกตนคนดีนะ เฮาก็ยังบ่เรียกว่าผู้นั้นว่าบุคคลนั้นเป็นเจ้าพญา บุคคลใดเกิดในตระกูลพราหมณ์ ยังบ่ได้ฝึกฝน ยังบ่มีศีลธรรม เฮาก็ยังบ่เรียกว่า บ่เรียกบุคคลเช่นนั้นว่าเป็นพราหมณ์นะ เมื่อจบพระธรรมเทศนา บุคคลเหล่านั้นก็ได้บรรลุพระโสดาปัตติผล เนี่ย ก็เลยจบเรื่องพราหมณ์คนใดคนหนึ่ง เพียงเท่านี้นะ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้นะ เปิ้นเขียนนี่นะ ก็จบลงไปซะนะ เอามาเล่าสู่จู้กันฟังเนอะ เรื่องของพราหมณ์ กษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทรนี่นะ ซะนะ อันนี้ก็เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง ก็เดี๋ยวชั่วโมงที่สองก็จะเล่านิทานแถมไหมนะ เดี๋ยวที่สอดธรรมเทศน์จะละมีละจือหน่อยเนาะ มีละจือนิดหน่อยนะ ที่ไปช่วยงานที่วัดพุทธนิมิตก็ดีนะ แล้วก็ไปงานศพแม่อุ้ยบาง บ้านสันเมืองก็ดี แล้วก็ไปเมืองฝาง แต่ว่าก็มีนิดหน่อย บ่มีหลายนะ เปิ้นก็มาลมกาน้ำกาไฟ ตุลุงนี่กะ ก็เดี๋ยวก็เอามาอ่านเนาะ ศรัทธา ก็วันนี้เต็มวันหนึ่งเนาะ ที่วัดพระพุทธบาทอุดมนำบ่อสาวา ในงานฉลองอายุวัฒนมงคลโดย ฉลองเสนาสนะโดย ก็เดี๋ยวก็มาลำดับงานเปิ้นเนาะ กำวันนี้เป็นวันสุดท้ายละ ตอนนี้ไปตุลุงก็จะได้หยอบหยั่งให้หน่อยก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ ก็เดี๋ยวก็มาว่ากันต่อในชั่วโมงที่สอง ตุลุงจิบน้ำสักกำกันเน้อ ยอแห้งเนาะ โอ้ คอแห้งยาวๆ เดี๋ยวมาปะกันเน้อ เจริญปอน